Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik te'ex u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóol jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uye' u péektsililo'ob le k'iina'. Bejla'e' ja'atskab kin wa'alik te'ex bejla'e' 9p'éel u k'iinalo'ob u winalil octubre tu ja'abil 2009, bejla'e' viernes u ts'o'ok k'iinal túun xan ti' le p'is k'iina', sáamal sábado ti'al le máaxo'ob túun xan ku je'elsikuba'ob, sábado u ts'o'ok k'iinil meyaj. Beyo' ko'one'ex xan tsikbaltik te'ex ba'ax péektsilo'ob in ts'aj a wojéelte'ex bejla'e' ichil u nu'ukbesajil u súutukil le péektsilo'obo'. Tuláakal k'iin ke'ex a yéetele'ex lunes chan. Jo'oljeak ichil u nu'ukbesajil Conexión Mérida, tsikbalnajo'ob túun xan yéetel máax jo'olbesik túun xan u meyaj u najil ko'olel wey tu noj kaajil Jo', Casa de la Mujer, Alicia Canto Mezquita, máax túun xan tu tsikbaltaj jayp'éel meyajo'ob túun bin ku taal u meenta'al ti' le najila', ti'al u yáanta'al le ko'olelo'obo' ku ts'a'abal ti'ob áantajil legal, psicológica, yéetel túun bin xan tuláakal le tsol xikinilo' yéetel le tsikbalilo' túun bin xan k'a'abéet ti' le ko'olelo'oba'. Bey xan tu tsikbaltaj yo'osal jump'éel kúuchil ku k'aaba'tik Casa de Refugio wa leti'e' CAREM ka wu'uyike'ex u ya'ala'alo', tu'ux túun bin ku k'a'amal ko'olelo'ob tak yo'olal óoxp'éel winal wa mina'an tu'ux u bino'ob, le je'ela' xma' bo'olil. Ichil uláak' meyajilo'ob ku taal u meenta'al ti'al u noj méek'tankaajil Jo' kin tsikbaltik te'ex táan túun bin u yila'al túun xan u je'ets'el bey jump'éel kaaj túun bin jach ma'alob ti'al u yantal múuch'táambalilo'ob wa leti'e' ku ya'alik convenciones, le je'ela' jump'éel meyajil túun xan ku taal u meentik jejeláas mola'ayo'ob, ichil le je'elo' wa ku ya'alik te'ex Fomento Turístico, le je'ela' wey Yucatane', bey xan u mola'ayil Turismo Federal. Le je'ela' ts'a'ab k'ajóolbil túun xan tumen le máax jo'olbesik le Fomento Turístico wey Yucatana', Juan José Martín Pacheco. Óoxp'éelili', u ka'ap'éel kaajo'ob túun xan wey tu noj lu'umil México yaan ti'ob le chíimpolala', Villahermosa yéetel Guadalajara, u yóoxp'éel kúuchil ku kaxantik túun xan u je'ets'el u noj kaajil Jo', le je'ela' ti'al túun xan u páajtal u ts'a'abal k'ajóolbil tuláakal yóok'ol kaab yéetel túun xan tuláakal u noj lu'umil México, u ma'alobil yéetel u ki'ichkelmil le kaaja' ti'al u taal xíimbalbil yéetel xan ti'al u taal meenbil múuch'táambal meyajilo'ob wey tu noj lu'umil Yucatane' yéetel xan tu noj kaajil Jo'. Le je'ela' ti'al túun le ts'a'ab k'ajóolbilo'. Ti' le k'iino'oba' ts'o'ok túun bin u káajsa'al jump'éel xíimbalil tumen jump'éel múuch'kabil, jump'éel comité técnico, le je'ela' ti'al u páajtal túun xan u xak'alta'al yéetel u xíimbalta'al ilbil le ma'alob kúuchilo'ob yaan waye', je'ex túun le hotelo'ob tu'ux ku páajtal u meenta'al le convencioneso'. Juntúul táankelem xi'ipal, Dijer Ariel Gamboa Villasana, máax túun xan tu meentaj u jala'achil jump'éel k'iinal wey tu noj méek'tankaajil Jo', kin wa'alik te'ex ku táakpesikubaj ichil u múuch'kabil ka'alaj túun xan ti' le scouto'obo', le je'ela' tu múuch' kajtalil Tixcacal Opichén. Ya'alaje' tu chan líi'saj túun bin u báaj, ku ts'o'okole' tu jets'aj túun bin tuláakal le meyajo'ob tu meentaj le k'iino', yo'osal túun bin tuláakal le máaxo'ob yaan ti'ob talamil tu wíinklilal yéetel tu tuukul. Ichil le xíimbal meyaj tu meentaj túun xan le xi'ipala', Dijer Ariel Gamboa Villasana, ichil u yáax k'iinil túun xan tu meentik u jala'achil yo'olal jump'éel k'iin, láak'inta'ab túun xan tumen u jala'achil le méek'tankaajila', César Bojórquez Zapata, tu xíimbalto'ob u múuch' kajtalil Mulsay, le je'ela' ti'al u yiliko'ob túun xan u káajbal le meyajo'ob túun bin ku meenbil ti' u kúuchil ku k'aaba'tik Unidad Deportiva Municipal Mulsay. Le je'ela' jump'éel meyajil túun xan ku taal u meenta'al yéetel xan Comisión Nacional de Cultura Física y Deporte, leti'e' CONADE ka wu'uyike'ex u ya'ala'alo'. Múul meyaj ku meenbil, le je'ela' ti'al túun xan u páajtal u ts'o'oksa'al le meyajo'ob ti' le kúuchila', 6 millones ti' peso kun xupbil, u yutsil ti'al túun xan le máaxo'ob kaja'ano'ob te' bandao'. Ichil uláak' meyajilo'ob ku taal u meenta'al wey tu noj lu'umil Yucatane', ingeniero Francisco Torres Rivas, u jo'olpóopil u mola'ayil Obras Públicas wey tu noj lu'umil Yucatane', tu ts'áaj k'ajóolbil meyajo'ob túun bin xan ku meenbil tu noj kaajil Sisal, le je'ela' tu méek'tankaajil Hunucmá, tak yo'olal 10 millones ti' peso. Le je'ela' yaan túun bin u jats'a'al le k'áa'náabo' tu'ux ku k'uchlajal le noj cheemo'obo', yaan u meyajta'al túun bin xan le k'íiwiko', yaan u meyajta'al túun bin xan le je'ela' jump'éel noj kúuchil túun bin xan ti'al u je'elsikubáa le kis cheemilo'ob ja'o', le je'ela' ti'al túun xan le ts'a'ab k'ajóolbil ti' le k'iino'oba'. Le chéen le muro de atraque ku ya'aliko'ob yaan túun bin u xu'upul 5 millones ti' peso, bey xan yaan u jats'a'al túun bin, yaan u ts'a'abal nu'ukulo'ob ku meyaj ti'al túun xan u wa'akunta'al le nu'ukulila' yéetel uláak' meyajo'ob túun xan le ku meenbilo', tak yo'olal 10 millones ti' peso, tuláakal le meyajo'ob túun xan ku tukulta'al u meenta'al te' tu kaajil Sisalo'. Ichil uláak' péektsil meyajilo'ob kin tsikbaltik te'ex, tu kúuchil Centro de Convenciones Yucatán Siglo XXI, le DIF wey tu noj lu'umil Yucatana' tu k'ublantaj 172 u p'éelal nu'ukulilo'ob túun bin xan ti'al u yu'ubal t'aan ti'al máako'ob kóoko'ob, le je'ela' máako'ob túun bin xan ku taalo'ob ti' 22 u p'éelal méek'tankaajilo'ob wey tu noj lu'umil Yucatane'. Le máax jo'olbesik u meyajil le DIFo', leti'e' Tirso Suárez Sahuí, tu ts'áaj k'ajóolbile' ts'o'ok túun bin u k'u'ubul maanal ti' 2000 u p'éelal ti' le nu'ukulilo'oba' ti' táankelmo'ob, mejen paalal yéetel nukuch máako'ob túun bin xan, u tojol cada jump'éel le nu'ukulila' tak 12,000 pesos. U jala'achil u noj lu'umil Yucatán, Ivonne Ortega Pacheco, tu táakbesubáa túun xan tu noj lu'umil México, le je'ela' tu kúuchil le Congreso, ti'al u yilik túun bin xan u k'amik u jo'olpóopil túun xan ti' u jaats meyajil, le je'ela' te' tu kúuchil le Congreso, leti' túun xan le u jaats meyajil Comisión de Pesca. Je'ela' yaan u jo'olbesa'al tumen juntúul yucateco, Felipe Cervera Hernández. Bey túuno' ichil le ba'axo'ob ku k'áatik u jala'achil Yucatán ka'aj túun bin je'ets'ek ti' a'almajt'aanil nu'ukbesajo'ob yéetel bix túun bin unaj u meyajta'al le chukkayil tuláakal u noj lu'umil México, le je'ela' ti'al u jo'osa'al táanil túun bin xan le meyajila'. Je'ela' chéen jayp'éel ti' le péektsilo'ob ta wojéelte'ex le k'iin bejla'a', ya'abach u níib óolal le ikil ta láak'intilako'one'ex bejla'e' viernes, u ts'o'ok k'iinal túun xan ti' le chan súutukila'. Ba'ale' kin payalt'antike'ex ti'al k ilik ba'ax túun te' interneta' tu k'iinil lunes. Bey xan túun xan tu juum chíikulil Radio Yóol Iik' 810 AM ti'al tuláakal le máax táan u yu'ubiko'on túun xan wa táan u yiliko'on, tuláakal tu'ux u páajtal a wu'uyike'ex le chíikula' www.radiomaya.com, te' tu página internet u páajtal a wu'uyiko'one'ex en vivo. A beeta'ale'ex lunes chéen ku p'atke'ex le k'iina'. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj te'ex u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.